Laparol pour Onorab Flory Larue. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker, Minis, Manm Onorab e tou dimoun a lekout. En Bidze i en plan pour bann kou baze lo kantite larzan ki ou pou fer e depans ki ou pou fer pour en serten peryod letan. Sa i kapab byen detaye pour dekrir ou bann kou aktyel e enkorpor nouvo keksoz ki ou le fer depans lo la. I kapab en Bidze en fanmir kot en lakour, en biznes e dan nou sirkonstans se Bidze pour zer en pei. Dan kad en Bidze Gouvernman parey sa enn ki devan nou, i donn nou en plan ase detaye lo ki mannyer nou pou soutenir lenfrastriktir aktyel ek proze ki pou vini dan lefitir. Depi yer mon'n ekout bann Manm koze e lo lot kote latab zot in dir ki sa i en Bidze politik. Mr Speaker, sa Bidze i sorti kot en Gouvernman LDS elekte lo en manifesto ki i ti prezant avek pep Seselwa. I ganny prezante isi devan Lasanble ki en platform pour delivre bann mesaz politik. En Bidze gouvernmantal i en zouti politik pour realiz bann promes politik. E mo kle la se pour fer li vin en realite. Akoz i pa kapab reste zis en promes. Telman Seselwa in abitye avek Bidze promes, mon tann bokou dimoun pe dir e mon'n tann enn spesifikman lo en interview ki sorti dan sekter biznes lo televizyon ki dir ki sa i en Bidze eleksyon e li i santi ki eleksyon pou vin boner e non pa an 2025. Sa, Mr Speaker, i akoz dan lepase bann Bidze ki'n benefisye ouswa fer krwar ki i pou benefisye pep Seselwa in vin lannen avan eleksyon. E nou ti apel sa zis zot larg dilo. Zot rapel tinel ki ti pou vin an 2020? Mr Speaker, Minis in dir ki li i pa fer sa kalite politik e koman en Gouvernman responsab zot fer zot kalkil byen avan zot met keksoz an plas. Sa Minis Finans i konn konte. Pa parey sa enn ki ti vin dir nou ed li e i a tir en zafer akoz in bite. Bann propozisyon ki'n ganny fer in ganny byen kalkile pour partaz bann benefis ek popilasyon anliny avek sa manda ki nou ti donn Gouvernman ler nou ti vote an Oktob 2020. Mr Speaker, kwa ki fer zot krwar ki eleksyon pou vin boner? Nou, nou'n vin travay e Seselwa in fer nou konfyans pour 5 an. Nou pa vin travay zis pour eleksyon, me nou vin delivre. Koman en parti, LDS ti fer kanpanny lo en manifesto eleksyon 2020 e nou ti dir fran avek pep Seselwa ki nou pe fer fas avek en kriz mondyal. E ler nou ganny eleksyon, nou pou bezwen fer fas avek son bann konsekans. Dan nou manifesto avek tenm "Sesel pour tou son zanfan", Prezidan Ramkalawan ti dir dan son mesaz apele "Tranzisyon pour en nouvo Sesel", e mon site: "Nou pa pou kapab esap sa kriz pandemik COVID ki nou pe fer fas avek dan limedya. Me defi pou toultan annan e nou pou fer fas avek e nou pou trouv sa kouraz e bann resours pour sirmont zot." Fen sitasyon. Seselwa ti konnen pou annan defi, Mr Speaker, apre COVID. Apre ki airport ti fermen an Mars 2020, lendistri tourizm ti aret net e nou lekonomi ti ganny tape severman. Desizyon ti ganny pran pour reouver nou laport avek lemonn an 2021. Nou ti enn bann premye pei pour pran en tel desizyon. I pa ti popiler, me ozordi nou pe vwar son benefis. Mr Speaker, Minis in dir ki nou pou sirmont pli gro kriz e ki nou'n deza rankontre. Byensir, pa'n ariv zis Sesel e sa nou tou nou konnen. Mr Speaker, Onorab Uranie ti dir nou sa bann parol atraver ou. Mr Speaker, i pa paret ki zot, zot konnen, ki zot tou zot konnen. Akoz kekfwa i pa'n byen ekout son bann koleg. Napa enn zot bann Manm US ki'n koze, Mr Speaker, ki'n mansyonn ni COVID an 2020 e ki Gouvernman pa ti konnen si i pou kapab pey travayer. I pa mansyonnen sa, Mr Speaker. Napa enn zot Manm ki'n mansyonn lager Ikrenn e ki lefe i pe annan avek sa logmantasyon dan pri lavi isi Sesel e otour lemonn. Mr Speaker, pa Prezidan Ramkalawan ki fer sa bann komodite ki nou servi. Anler kot i reste St Louis, pa fer sunflower oil, pa fer lafarin, pa fer juice enporte, pa fer biznes ki vann container ki'n sorti $2000, aprezan in ariv $6000 ou plis pour fer transportasyon. Mr Speaker, Onorab Uranie, atraver ou, dir ou bann koleg ki kriz ekonomik i partou otour lemonn. Ler ou fer rally La Digue e ou ranpli La Digue, pran loportinite pour koz fran ek siporter US e dir zot ki Msye Herminie e son tim, A New United Seychelles osi, pa fer sa bann komodite ki mon fek nonmen. Zot le ganny eleksyon, me tou sa bann komodite pou reste ser, tan ki bann sitiasyon eksteryer i kontinyen. Me par kont, si zot ti'n ganny eleksyon an 2020, mon garanti zot pa ti pou fer fas avek sa bann sitiasyon avek menm rezilta ki Prezidan e sa Minis Finans ki la devan nou ek son tim in anmennen. Zot, Mr Speaker, anba presyon ekonomik 2009, zot ti fer pei fayit. Fodre pa nou bliye sa, nou ti fayit anba zot. E dimoun ti soufer. Dimoun ti met laliny, tou le de kote parti, bann ki opozisyon e bann ki US, ti met laliny pour al ganny zis $400 pour travel. Nou ti met laliny 4er bomaten pour nou ganny dibwa ek siman. Konsekans en gouvernman iresponsab, Mr Speaker, i ganny reflekte direkteman dan lavi son pep. Ozordi, Mr Speaker, koman en pep, apre ki nou'n ekout sa Bidze, nou bezwen fer en refleksyon lo nou sitiasyon konpare avek sa ki pe pase otour nou dan lemonn. Annou pa al tro lwen, annou regard sa ki Sri Lanka in pas ladan. Lerop pe predir en resesyon e Langleter in vwar en logmantasyon plis ki 50 poursan lo kou lenerzi, e in ganny predir ki i pou mont plis ankor an 2023 si keksoz i kontinyen. Isi Sesel, Mr Speaker, sitiasyon i konpletman diferan. Nou pei ki ti annan en rikord pei pli andete dan lemonn anba ladministrasyon Parti Lepep, e menm deklar fayit parey mon'n dir anba US, me sa semenn nou'n ganny dekrir koman en legzanp ki Sesel pe donn lemonn, anba komann en ladministrasyon LDS ki'n ganny felisite pour son zefor e disiplin ekonomik. I montre de diferan semen ki nou pei e nou pep in pran, enn ki ti ganny forse lo zot, e lot kot zot in finalman swazir zot menm, e la zot pe ganny rezilta. Sa ki'n reste konsistan dan sa de sitiasyon, i abilite nou pei e kapasite nou pep pour delivre. Se sa ki ti donn nou sa klasifikasyon High Income Country an 2015. Me par kont, i ki mannyer lasyer e larzan sa pep i ganny administre ki determin zot prezan e perspektiv pour zot fitir. Menm si nou'n sorti dan en sistenm abizif, nou ti pe fer fas avek en pandemik, en kriz mondyal avek pert ekonomik e ogmantasyon dan lenflasyon, petet menm en sirkonstans pli difisil e konplike pour okenn ladministrasyon, espesyalman enn ki fek ganny elekte, pour nou kapab delivre sa rezilta, i en lakonplisman enkrwayab. Performans finansyel i pa lopinyon personnel, ouswa zis bann koze san sibstans parey nou'n vwar lot kote latab i fer, i baze lo fe e lo bann sif presi. Si nou regard bann rapor enternasyonal ek lenformasyon lo revi pei, bann fe i konm swivan. Nou annan en vre krwasans GDP i 10.6 poursan e in depas prozeksyon ki ti 7 poursan. Lenflasyon modere, 3 poursan. Det lo GDP in desann e i 68 poursan. Revi Fitch i amelyor ran Sesel avek en previzyon ki stab. Sa performans finansyel eksepsyonnel lo en nivo global i bezwen ganny rekonnet. E nou remersye pep Seselwa pour sa travay dir. E nou remersye ladministrasyon LDS pour zot vizyon e desizyon ferm e responsab. Par kont, nou pa kapab regard zis performans ekonomik an izolasyon. Krwasans ekonomik avek en degradasyon dan nou striktir sosyal i pa progre, me i montre ki zot in fail. En fail ki reflekte ladministrasyon avan. Zot, ozordi zot apel zot lekor sa zafer A New United Seychelles. Mr Speaker, nou'n ganny dir nou pe anmenn en Bidze pour benefisye nou dalon, nou siporter, e pour nou benefis personnel. Nou ti al dan eleksyon, Mr Speaker, avek en promes Sesel pour tou son zanfan, pour tou son Seselwa, isi e aletranze. I pa dir zis pour siporter LDS, e sa Bidze i pe onor sa promes. Minis in prezant nou en Bidze ki pe met 1.4 bilyon dan progranm lenvestisman kapital. Sa i reprezant en ogmantasyon R608.9 milyon, ouswa 76 poursan letan ou konpar avek Bidze revize an 2022. Msye Speaker, eski lenfrastriktir pei i zis pour bann siporter LDS e non pa pour siporter US? Sa enzeksyon larzan dan sa bann keksoz i reflekte priyorite Gouvernman pour met an plas nouvo lenfrastriktir pour ede agrandi nou lekonomi e byennet nou pep. En gran sonm larzan in ganny mete pour renovasyon bann striktir ki pe tonm an rin otour nou e pa'n ganny mentenir pandan plizyer lannen. US i dir, les kontinyen pouri e nou a pey rent avek sekter prive olye envestir dan nou prop striktir. Les fungus pouse, apre nou a pey konpansasyon. Msye Speaker, zot pa mazin demen. Ler mon nonm nouvo lenfrastriktir e renovasyon, mon mazin prononsman kot Onorab Uranie, atraver ou, Msye Speaker, i dir ki ou a krwar sa Bidze i zis pour La Digue e i fyer pour sa. Onorab Uranie, atraver ou, Msye Speaker, mon krwar in mal konpran lenterpretasyon sa aksyon. Mon plito krwar ki sa ki Minis pe sey dir nou atraver sa Bidze, i ki sa i reflekte en mank lenvestisman dan sa dernyen 43an lo La Digue. E se son zabitan zot menm ki'n envestir zot prop larzan pour devlop zot zil kot zot kapab. Mon tann Onorab Uranie demande kote nouvo kordgard pou ete. Me atraver ou, Msye Speaker, mon bezwen fer li mazinen ki US i annan later lanmenm obor. Rezyon santral, zot distrik, tou keksoz i sere e Gouvernman pa kapab fer devlopman akoz napa later, Msye Speaker. Parti US i propriyeter plizyer morso later laba La Digue. E zot in menm vann en morso deza depi 2018 pour 8 milyon roupi. Msye Speaker, zot ki'n kale ek La Digue, Msye Speaker. Zot pa'n delivre lo zot bann gran plan, me nou'n vwar mannyer La Digue in ganny servi. Msye René in pran Gran Kaz L'Union Estate konman son lakaz personnel, solman ti pour Leta. Madanm René in pran later pour fer lotel. En ansyen minis in aste later lo lans pour pistas, apre vann pour milyon. Msye Speaker, lalis i long. Mon ti a kontan, Msye Speaker, atraver ou, dir Onorab Uranie, al war Dokter Herminie, ki lider zot parti, negosye sa pti bout la devan kot zot biro brans sipoze ete ki pe pouri, rann sa bann Digwa, fer zot war konman MNA i pe travay pour zot, e zot konman en parti, zot enterese dan devlopman akoz zot pa konnen kot pour met kordgard, Msye Speaker. I dir nou ki sa Bidze i parey en mannev politik pour destabiliz bastyon. E bastyon in ganny neglize, Onorab, atraver ou, Msye Speaker. Bastyon in ganny vole, Msye Speaker. An 2016, Minis Mitcy Larue dan Gouvernman US ti mont La Digue letan i ti al ouver lakaz mor. E i ti dir ki an 2018, travay ti pou'n fini konmanse lo en nouvo lopital. Eleksyon 2020 in vini, en nouvo ladministrasyon in vin an plas. Ou kapab krwar ki dan en pandemik, ek en lager ki pe destabiliz lemonn, Prezidan Ramkalawan in kapab negosye en donasyon pour konstri en lopital antye pour Digwa? Proze in fini demare e sipoze konplete an 2023. Sa i dan mwens ki 3 an dan lofis, avek tou sa bann gro, gro defi ki zot laba zot pa konpran ditou. Lekel ki lo vakans, Onorab Uranie, atraver ou, Msye Speaker? Lekel ki pe travay? Apre, Msye Speaker, mon ti a kontan osi eksplike ki napa larzan taks dan lopital La Digue, parey Onorab Uranie in dir nou. Napa. Alor, mon ti a dir li al get ankor, si i annan, vini, vin dir nou kote ki annan larzan taks, akoz sa ti en donasyon. Sa ti premye proze ki nou ti donn sa zil. Me lekel, Msye Speaker, ki ti prezant Prezidan Ramkalawan en petisyon ranpli avek bann sinyatir ki kekfwa anler ou le krwar i annan frod tou ladan, pour pa fer nouvo lopital, ki, pa oubliye, ti en promes SPPF pandan plis ki 25 an? Eski se pa sa menm Onorab Uranie ki ozordi i pas son letan boykot Msye Loncy Micock ki pe asire ki tou proze devlopman lo sa zil i marse ansanm avek DA? Eski Onorab, atraver ou, Msye Speaker, in deza tande ki bef i selman konn valer son lake letan in fini ganny koupe par bouse? En lopital ki pou enkli menm en salon mortyer pour ekspoz zot pros ler zot in kit nou. Pa oule li, Msye Speaker. Zot an 2016, Msye Speaker, zot ti napa okenn COVID e ti napa okenn lager Ikrenn. Zot in zis promet sa bann dimoun laba dan bastyon, me nanryen, nanryen, nanryen pa'n arive. Manter, Msye Speaker. Msye Speaker, be manter zot. Msye Speaker, Onorab i fer petisyon, i pa oule. Son parti i dir pa konstri e i dir donn larzan tou dimoun. Prezan, Msye Speaker, i a vin fer krwar ki tou sa proze ki Minis in nonmen pour La Digue, se li ki'n pouse. Mon pa krwar mwan, Msye Speaker. Mon ti a kontan fer li rapel ki Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan ek senk minis ti mont La Digue mwens ki 1 mwan apre ki zot ti'n antre dan lofis. Onorab ti dan sa vizit li, Msye Speaker. Li avek Msye Loncy Micock ti dan sa vizit. E Prezidan ti pronons son lekor lo son komitman pour fer lopital, lekol La Digue e lezot proze ki Digwa i bezwen. Sa bann proze pa pe zis ganny promet, me sa ladministrasyon pe fer li vin en realite, Msye Speaker. Wi Onorab, nou pa'n vin vakans nou. Nou pe travay e nou a travay pour La Digue si zot pa'n kapab. Zot, zot ki ti lo vakans. Dan Bidze, Msye Speaker, nou war en sonm 31.2 milyon roupi pe ganny mete pour konstri lekol primer e segonder kote? Lo La Digue. En lenvestisman dan bann zenn sa zil pour zot ganny en landrwa modern pour fer zot laprantisaz. Lenvestisman dan ledikasyon nou nasyon i reprezant en lenvestisman pour lavenir nou pei. Dan sa Bidze nou war lentere sa ladministrasyon pour anmenn modernite, par fer aksesib servis Wi-Fi dan lekol avek en kou 6.8 milyon roupi dan Bidze 2023. Lanfaz pe ganny mete ki teknolozi i ganny adopte dan en fason pli vit dan sistenm ledikasyon, me osi ganny ansennyen avek zanfan a en pli ba laz posib. Lentegrasyon teknolozi dan lekol i enperatif pour nou sistenm antye konman en pei bouz dan en fason pour fonksyonnen. Nou pe viv dan zot lemonn ozordi, the world of technology. Nou bezwen asire ki nou zenn i annan en baz konesans lir e konte ler zot kit primer pour zot dan en pli bon pozisyon pour swazir karyer dan sa sekter. Pei antye pe osi bouz dan sa direksyon avek plizyer referans dan Bidze avek lenvestisman pour fer gouvernman vin en e-government. Nou pa zis dir, me met finansman e finansman pe ganny mete pour enplimant sa dan en letan pli vit posib. Nou pe fer sa pour fasilit lavi tou Seselwa, pa zis siporter LDS, akoz Sesel i pour tou son zanfan. En lot problenm ki nou tann nonmen se desantralizasyon. Sa i aplik bokou plis pour nou de zil, Praslin ek La Digue. E amelyorasyon e opsyon pour akse servis gouvernman an servan teknolozi i pou limit nesesite bann zabitan lo zil pour deplase. Sa pou osi depan lo popilasyon pour angaz zot pour aprann servi sa bann nouvo fasilite. Efikasite sa bann servis pou vin pli vizib anmezir ki nouvo zenerasyon i adopte sa fason fer, par lefe ki prezan teknolozi pou form par sistenm ledikasyon. Sa fason planifikasyon lonterm i pa zis pour siporter LDS, Msye Speaker, i pour tou Seselwa, i pour bastyon La Digue e pour Praslin, e pour tou dimoun ki pou bezwen servi sa servis. Sa Bidze i fer lanfaz lo lefe devlopman lo nou lanvironnman, prensipalman dan sekter tourizm, ki'n pilye nou lekonomi. Sa osi i pour tou Seselwa e non pa zis siporter LDS, i pour tou zanfan Sesel. Msye Speaker, la mon bezwen pran loportinite pour koz lo en sekter ki anploy mazorite dimoun dan sekter prive. Nou'n tann nonmen ki dan sa Bidze, nou'n koz zis lo ogmantasyon pour travayer dan sekter piblik. Msye Speaker, sa Bidze i en Bidze pei, politik pour gouvernman ek son bann anplwaye. Se sa sekter piblik. Gouvernman pa anploy dimoun dan sekter prive li, Msye Speaker. I pe donn en legzanp, i pe montre ki mannyer keksoz i kapab ganny fer e ki li i santi en logmantasyon i bezwen ganny donnen a sa pwen ki nou'n arive. Msye Speaker, gouvernman pe donn legzanp. Me par kont mon pou fer referans avek sa ki Onorab Gill in dir atraver ou Msye Speaker, letan i dir nou ki 80% travayer i anploye dan tourizm lo Praslin. Msye Speaker, mon'n tann en msye koze lo televizyon ki reprezant lasosyasyon biznes lo Praslin pour sekter prive. Msye Speaker, konnen ki sa msye i dir? I sizere ki gouvernman i pey 15000 roupi basic salary, the living wage. Msye Speaker, mon kontan ki i dir sa. Minis Finans in dir nou li ki mannyer i kapab fer ogmantasyon. Be sa sekter prive la, sa lasosyasyon spesifik la, eski li, son travayer ki li i anploye, i ganny 15000 roupi konman en saler bazik? Akoz saying says, avan ou point lo en lot dimoun, ou bezwen ou menm kapab pratik sa keksoz. Alor mon ankouraz li ek son lasosyasyon pour pey tou zot travayer 15000 roupi, akoz zot, zot in war ki gouvernman i kapab fer. Si zot in war gouvernman kapab fer, zot in kapab ganny sa kalkil byen, zot fer li, anmenn kot Minis Finans e mon asire i pou sot lo la si zot, zot kapab fer. Msye Speaker, Minis in mansyonn en levy anba Lalwa Proteksyon Lanvironnman ki pou ganny servi, ki pou ganny sarze lo bann touris ki vin vizit Sesel. Sa pou ganny sarze pour sak nwit en viziter i reste Sesel dapre son kalite lakomodasyon ki i swazir. Lo kote US, Msye Speaker, zot in dir ki sa i en taks lo sa letablisman. Msye Speaker, mon konnen souvan zot mal konpran, en? Mwan mon'n konpran ki sa i en levy pour siport bann lenfrastriktir ki touris i servi. Sa leksplikasyon ki Minis in fer i ankourazan, akoz i montre ki ladministrasyon pa pe get zis sa sif kantite viziter, me son lenpak lo nou lanvironnman. Avek rezilta sa letid ki pou ganny fer an 2023, pour nou pli byen konpran sa sekter e son benefis ki i kontribye dan lekonomi, sa fon a donn nou en komansman pour enplimant bann proze pour rezourd ouswa sirmont bann fakter negatif. Minis pe onor ankor enn nou promes dan nou manifesto, en nouvo fitir pour tourizm, pour ganny idantifye konman en pei avek en label of green tourism, e pe konsolid nou pozisyon en sanpyon lanvironnman lo lasenn enternasyonal, ki ganny siporte ankor par promes pour protez nou mangliye e nou zerb lanmer. Lefe ki deza lo lot kote latab pe met konfizyon dan sekter pour dir sa i en nouvo taks, mon demann Minis pour eklersi nou lo bann prosesis ki gouvernman i annan lide enplimante. Par kont, mon'n osi tann Minis dir nou ki i annan defi dan sekter taks, kot i konsern koleksyon tou reveni ki sa sekter i sipoze peye. Si sa i leka, eski zot pare pour regard en lot fason pour kolekte sa levy? Lefe ki sa i aplikab direkteman lo sa viziter ki deza anba regilasyon strik ler i pe antre dan pei atraver formalite elektronik Travizory, eski sa sistenm, Minis, pa kapab enform sa touris ki konman en pei responsab pour son lanvironnman, ki zot bezwen pey en levy dapre zot swa lakomodasyon ler zot antre? Sa i a fer ki sistenm imigrasyon pou napa zis ladres inisyal, Minis, kot sa touris i reste letan i vin Sesel, me osi i kapab swiv son deplasman e sarz li menm avan ki i antre dan pei. I pou osi garanti ki sa levy pou ganny kolekte dan son totalite par tou touris ki vin Sesel. Par kont, Msye Speaker, atraver ou, mon ti a kontan demann Minis pour eksplik nou akoz sa levy pa mansyonn yachts ek bann liveaboard ki souvan pas akote pey taks e ganny servi par touris konman akomodasyon. Zot en sekter ki annan en gran potansyel pour polye nou lanvironnman, kar i annan en gran febles pour verifye ki arive avek zot salte e avek zot desarz. Zot bann mooring facility i bezwen osi ganny regarde e amelyore, kar zot abim bann koray ler zot vin mouy dan bann labe ouswa bann rezerv ler zot fer ekskirsyon ouswa pour dormi aswar. Pour siport sekter tourizm lo nou pti zil bizou La Digue, sa Bidze i osi met 9.7 milyon dan Bidze pour kontinyasyon travay lo por La Digue ki pou terminen an Desanm e nouvo por lapes ki pou konmanse byento. Sa osi i montre ki nou pa fer keksoz zis pour siporter LDS, me pour tou zanfan Sesel ki pou servi sa por e tou zot kargo ki pou pas par sa por pou benefisye zot lavi toulezour laba dan bastyon. Sa i enkli proze sewage ki pe fer pour kapab sey limit polisyon dan plato La Digue ki'n ariv a en proporsyon efreyan ki gouvernman US li ti pe diskite avek PUC depi kan? 2015. Zot, Mr Speaker, zot lo vakans, nou ki pe travay. Pa bezwen nou donn ou en larzan direk dan ou pos pour ou vwar ou plas dan sa Bidze. Minis i dir ki nou bezwen get sekter tourizm dan son globalite par regard son lenpak e ki mannyer bann servis lokal pou osi travay pour konsolid supply chain. Eskiz mwan, mon a relir sa, Mr Speaker. Minis i dir nou ki nou bezwen get sa sekter tourizm dan son globalite par regard son lenpak e ki mannyer bann servis lokal pou osi travay pour konsolid supply chain dan lendistri lokal e son lyen avek sekter tourizm, espesyalman pour ranplas prodwi enporte avek prodiksyon lokal ki zot a kapab fourni sa sekter. I annan bokou benefis ki dekoul direkteman avek lenvestisman dan lagrikiltir. E dan Bidze i annan 8.3 milyon pour renovasyon lenfrastriktir pour lekol ortikiltir e lagrikiltir SIAH, akoz en lekol modern pou ankouraz en traze karyer serye dan sa sekter. Eski en zenn i konnen ki ou kapab vin en enzenyer agrikol, ouswa en biochemist, ouswa en food scientist, ouswa en environmental engineer, ouswa en agricultural lawyer, ouswa en agricultural operations manager, ouswa en animal geneticist, ouswa en agronomy sales manager e bokou ankor? Sa sekter i prodwi nou manze. Nou bezwen siport sa sekter pour devlope e fodre konman en pep nou respe zot e apresye zot travay. Nou bezwen rekonnet limitasyon nou pei e sa se disponibilite later pour fer lagrikiltir. Se pour sa rezon ki nou pe promot bann fason fer ki modern e inovativ pour maksimiz sa prodiksyon prodwi de ot kalite ki bon pour lasante. Sa kalite plan i pa zis pour siporter LDS, me pour tou Seselwa, Mr Speaker. Dan Lasanble nou fek form en komite kot manm pa ganny peye ki apele Food Security and Sustainable Development. En komite kot tou le 7 son manm i LDS. US pa le partisipe, Mr Speaker. Zot pa enterese dan solisyon pour tou Seselwa e zot pa vwar lenportans sa topik. La atraver ou, Mr Speaker, mon ti a kontan demann Onorab Lemiel si i telman enterese avek lagrikiltir, akoz i pa zwenn nou komite? I a montre ki i kapab fer en travay across the board pour tou dimoun, Mr Speaker. Mr Speaker, an konklizyon, baze lo sirkonstans mondyal, sa Bidze i enn ki brav e enn ki reflekte sa travay dir sa pep e ranfors sa konfyans e konfidans ki sa ladministrasyon i annan dan nou abilite pour nou vin ansanm pour fer fas avek bann defi ki nou pe fer fas avek, avek bann presyon ekstern e osi lo nivo nasyonal. Performans ekonomik pei i enn ki'n remarkab ler larestan lemonn pe fer fas avek en regresyon dan zot krwasans e lenflasyon i o. Nou pe pas dan en peryod avek bokou plis ensertitid ki bokou nou pa'n zanmen konnen e sa ladministrasyon i responsab e pe fer son mye pour nou kapab bouz devan e non pa fayit, Mr Speaker. Sa Bidze i osi reflekte gran lenvestisman dan lenfrastriktir parey nou'n vwar e sa i vedir ki sa ladministrasyon i krwar dan son pep. Menm pandan sa peryod difisil i kontinyen mazin son pep e ki mannyer zot benefisye. Mr Speaker, si nou'n kapab sorti dan en sistenm abiziv, fer fas avek COVID, fer fas avek en kriz mondyal e kapab delivre bann rezilta ekonomik eksepsyonnel, nou definitivman annan en gran lespwar e optimizm pour lemonn ki sel keksoz ki reste devan nou se pour nou monte, Mr Speaker. La nou'n fer red, Mr Speaker. Tou dimoun apiye. Mersi.